Bi mni lač jăk Aê Diê, leh anăn lŏ kkuh jih jang phung anak čư̆ čhiăng Dega drei, leh anăn dôk hlăm čar dap kngư, leh anăn hlăm čar Siam, leh anăn hlăm čar Amêrika, tar ƀar lăn ala anei. Snăn klei yăl dliê kơ klei bi ngă hruê 11, mlan 6 thŭn 2023 anăn, kơ phung anak čư̆ čhiăng drei nao dua anôk anăn. Yăl dliê dua anôk, Êa Tiêu và Êa Ktur. Snăn Yuăn lač kơ drei, lač phung jhat, lač phung ƀai, Yuăn ñu lač phung khủng bố, snăn. Snăn ơ jih jang anak čư̆ čhiăng Dega drei, phung mă bruă hlăm cán bộ, amâodah lač phung ƀuôn sang. Tơ Grab hă? Tơ Grab, tơ Grab hă? Tơ Grab, Grab hă? Lihat hă? Lŏ sĭt blư̆, kâo kluh klŭm kơ jih jang phung ayŏng adei drei. Snăn hruê anei drei thâo, jih jang ayŏng adei drei hruê anei, drei mâo lŏ ai tiê mbĭt, drei čiăng lŏ rŭ mdơ̆ng kơ bruă kơ lăn čar drei. Yua drei ƀuh leh, drei dôk hdĭp hŏng Yuăn, găn klei arăng ktư̆ juă čăm pĭng thĭk nua, mă pưk mă hma mă lăn ala drei. Anăn hruê anei jih jang ayŏng adei kâo, mei lŏ bi mguôp mbĭt, mei čiăng lŏ sua wĭt mă lăn ala mei. Mei čiăng mâo klei êngiê mei pô. Mei čiăng mei kiă kriê mei, mei pô. Anăn kâo kkuh kơ ih, đa phung khua pô mtô, pô mtô, čiăng tơ ih rŭ wah lač kơ mei, leh anăn wah lač kơ ƀuôn sang găp djuê ênuê pôl, čiăng kơ mei mrâo sa dôk kjăp hŏng Aê Diê, čiăng kơ mei sa ai mbĭt nao sa brei đuĕ sa lăn. Leh anăn kâo lŏ sĭt blư̆ mơh kâo kluh klŭm kơ jih jang phung čar tač êngao. Anei ih ƀuh hă, ƀuôn sang mei, ayŏng adei mei, mei lŏ dưi čiu ôh găn klei arăng ktư̆ juă. Anăn kâo kkuh kơ ih, kâo krao kơ ih, jih jang čar tač êngao, ih lŏ mđing dlăng kơ ƀô̆ mta mei đa, čiăng ih lŏ dlăng kơ ƀuôn sang mei yua găn klei arăng ktư̆ juă, čiăng hmăng hmưi ih rŭ mei đa, mei wưh kơ ih, mei knang kơ ih, ơ čar tač êngao ih hĭn anei. Mei akâo kơ ih, mei krao kơ ih, hŏng jih ai tiê mei, mei dôk guôn ih, ơ čar tač êngao. Snăn kâo mjưh tŭm anăn, kâo kluh klŭm jih jang găp djuê ênuê pôl, kâo lŏ blŭ tŭm anăn, snăn lač jăk. Gơ̆ thâo gơ̆, anak čư̆ čhiăng Dega drei gơ̆ săn čăm lei. Dua ktư̆ juă, ƀơ̆l mâo mâo lĕ ƀuh êlan tơ ôh. Sơdah sa čô nao klei săn čăm lei. Lăn anăn mâo, dah drei đăo Aê Diê, mpŭ Aê Diê, ñu kăn brei. Snăn drei ƀuh leh. Ơ jih jang phung găp djuê anak čư̆ čhiăng drei, drei đa mĭn. Msĕ si ala čar dap kngư drei. Hnŭk đưm đă hlâo dih, dah drei dôk čar anak čư̆ čhiăng drei, kyâo amâo dưi rai ôh, dliê amâo dưi mčah ôh. Drei mâo klei êngiê. Ƀiădah ñu hriê mơ̆ng dưr dih. Leh anăn ngă sat phung đăo drei. Leh ngă sat kơ phung anak čư̆ čhiăng Dega drei. Leh ñu mdưm čiăng klei anăn ñu pia, ñu pia anăn jĭt. Ñu pia jĭt tŭng lah, không phải là anăn jĭt. Ñu bi mdjiê drei. Brư̆, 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 brư̆. Snăn. Hŏng klei hgăm. Arăng nao wĭt sang krư̆, nao mă krư̆, mâo hdĭp tơ mă, hdĭp ñu nao krư̆, wĭt djiê, phung čam. Lu snăk ñu mdjiê, pô mtô, khua pô mtô. Leh anăn wăt phung ti êngao mơh, sĕ ti phung đăo drei nao sang krư̆. Mdjiê klei hgăm, hŏng ih drao kâo. Leh anăn phung lu, phung anak, phung mniê ksê, ăt ñu mdjiê mơh. Ñu mơ̆ng čô đăm mơ̆ng dưr, čô mơ̆ng thŭng, blah kơ ñu ĕp, sĕ ti drei ĕp ti drei. Leh anăn lăn êa êa yuh drei. Tui anôk jăk, tui anôk siam, tơdah ñu dôk. Anăn dôk. Leh anăn ñu mdơ̆ng rup, yup yang kơ ñu. Anăn akrai, rup Phật, ngă lu čăt ta. Snăn. Ih mĭn leh, tui anei. Tơdah drei dôk hlăm čar ñu. Ih mâo mâo 1 thŭn ôh, ih leh dôk. Ñu tlĕ, ñu dăp, ñu tlĕ mnă, ñu bi čuê leh. Ƀiădah drei anak čư̆ čhiăng drei leh. Dlăng ñu hriê mơ̆ng dih thâo pă. Khŏk khap, nao sang, brei tơ brei, asei tơ brei, ia tơ brei. Ih nao leh dôk ñu, ƀuôn ñu lăn ñu, ñu brei kơ asei ih, leh anăn ia ih, kơ ih, ñu mâo brei brei. Anăn jih jang phung ngă bruă, phung cán bộ, phung cộng sản, hlăm ƀuôn, hlăm huyện, hlăm tỉnh brei ksiêm dlăng đa. Kơ anăn jih jang Dega đa. Leh anăn, ñu ngă lu mta klei, klei thuăl, klei thuăl. Thâo dơ̆ng mơ̆ng tlam anăn, anăn ñu 1 mông, ƀiădah pôk 2 mông. Truh, dơ̆ng tlam truh aguah, leh anăn anăn ñu sa păn mông, sa păn mông. Ih duah ñu ƀuh, ñu iêp, ñu dlăng. Klei pô čŭt sum brŭng abrŭng nah, bi mdjiê gơ̆. Đa bi mdjiê hlăm hma, đa bi mdjiê hlăm dliê nah. Snăn ñu ngă. Ƀiădah ñu dôk, hriê mơ̆ng dưr dôk hlăm ala čar drei. Drei jing mnuih pô lăn, ñu lač ñu pô lăn. Dŭm thŭn tui thŭn ñu dôk ti čar, ti čar dăp ngư drei. Hriê mă, sa čĭ blah mă mă, thŭn dua êbâo, ƀăp ñai. Thŭn 1975. Anăn, ară. Ŭk ăk yơh. Hlăm Yuăn thŭn lĕ djăp quân lực mâo jih, brei phưi lui mơh. Snăn, phưi lui hĭ, kơ ñu, djăp ară. Mă jih, anăn lă ară. Leh trŭt anak čư̆ čhiăng drei, bi mdjiê hnơ̆ng drei. Anak čư̆ čhiăng drei ngă hluê, tui si ngă mơh, anak Yuăn ñu bi mdjiê drei. Ƀiădah anak čư̆ čhiăng drei ƀai drei, Dega drei, leh bi mdjiê hluê tui si Yuăn mơh. Ơ, thâo ƀuh, thâo tŭ anei lah. Năm 79, hlei anăn nah dôk Êđê drei. Phung ngă đa ngă hŏng ñu bơtlê, tŭk bơtlê tlô. Ngă phung dôk, ñu, phung krŭ, čar tŭk bơtlê ñu rô. Đei đa ai, nah drei. Mâo mâo ih. Yuăn pom čhur, đei drei pom nah, pom ji. Črăn. Ƀuôn anei hĭn. Ară anei hĭn. Kơ đuĕ kdăp, lah. Ăt đei mơh hưn, hưn. Brei. Dah ƀuh kăn gơ̆, ƀuh ta asei, ƀuh jam kăn brei, kăn čiêm brei. Ih mĭn leh Yuăn tŭk rông ih hă? Yuăn mâo rông ih ôh, ih kăp dlăng ih tơnap. Dih, si srăng jing. Tui si klei Aê Diê blŭ dih, phung mă ƀai, jing pô ƀai, klei bi mŭt klei pap tŭ, klei pô tŭ krah, pap tŭ krah ñu mơh. Yuăn anei ñu čuôn mŭn ñu tŭ krah arăng. Phung Yuăn mơ̆ng dưr dih. Ñu ngă kơ drei. Bi mdjiê drei. Bi hriê drei. Ñu mâo rông drei ôh, ñu mâo piăp kơ drei ôh. Lu mnêč êlan ñu mplư drei. Ñu ngă nông trường, yơh čiăng kơ ka Yuăn ñu tŭ. Ñu ngă công ty, năm ngă mă dlê tlô. Mâo lơi ơ ñu lač, ngă công ty. Đa ksu, đa phê, đa ăn tiêu. Năng tôi lăm. Phă hĕ tiêu, phă hĕ ksu, phă hĕ dih brei kơ Yuăn ñu ai. Yuăn dưm mơh. Đa kơ mâo tui ngă. Đa kơ ƀă đa plu. Snăn ñu lač. Leh ñu bi phung ngă cán bộ anăn, ñu plu ñu bi msŏ. Đa hŏng mnê, đa hŏng prăk. Lu yơh, tŭ anei tŭ dih. Năng tôi leh, mă leh jing bruă tah. Snăn ñu ngă, mnêč ti ñu anăn. Đáng lý ra leh, ñu hriê, ñu ngă drei, drei bi mdjiê ñu, năng drei bi mdjiê ñu. Ngă kơ ñu. Ƀiădah leh ñu bi mdjiê drei. Leh ñu lač kơ drei anei phung jhat, phung ƀai. Ñu phung ƀô̆, mâo drei mâo mâo phung ƀô̆. Mâo mâo pô anei ƀô̆ dih ƀô̆. Tơ drei, ƀuôn drei, yang drei dlăng leh mâo mâo dôk dôk dip ôh jing. Mâo ƀuh leh dip ôh. Nao ji dah ăt, nao mơ̆ng ji mơ̆n. Arăng nao mơ̆ng ji. Čiăng arăng mâo klei mkra brei. Čiăng arăng iêp kơ ksiêm dlăng brei. Kơ anak čư̆ čhiăng brei kơ arăng, kơ dlăng brei mŭt snăk. Ñu mă, ñu čăm, ñu biêng, brei mjing mơ̆n sui ñu ji, ñu mâo klei ruă. Kơ ƀuh lu ayŏng adei kơ čăm kơ. Yang ngă klei soh anei, mâo klei soh trŭn wah lač, pĭt lač, anăn wah lač. Mă ba kơ sat čăm. Čăm pase, ñu čăm pase, čăm klư̆. Dih pia. Klư̆ pô anei klư̆, dih čăm klư̆. Čăm. Ai wia, ñu ngă. Ñu mâo wañ kơ drei tam, dlăng drei seh lô. Ơ, jih jang phung anak čư̆ čhiăng Dega, dôk hlăm đa, ƀuôn tač ƀĕ pui hlăm čei dlông. Brei ih dlăng đa leh, kơ phung anak čư̆ čhiăng Dega. Kơ đăm ƀơ̆ng êbat ih atŭ Yuăn. Bloh ti ih mâo anôk dôk ôh. Kơ tơpă snăn, ñu mâo tồn tại ôh. Ênuk pô tơ dê Prăng ñu hriê bŏ lăn ala drei. Ñu Prăng dôk nao mơh, mâo mâo leh, ñu đuĕ wĭt, čar wĭt. Leh truh kơ phung Amêrika hriê bŏ lăn bŏ ala, ti čar dlông dê kŭp hăk. Nao tui đuĕ dê mlep, ih ƀuh yơh. Mâo mâo ti dôk. Đức, Nhật, kơ pia, leh, Armăng, Sembene, tai khăp, dôk pơdŭm blah. Ƀiădah leh bơngang anăn, si ngă ñu mâo klei tồn tại mơh. Ñu mâo mâo tồn tại, rai jih, anăn ktang hĭn. Kơ drei kơ leh cộng sản kơ loại gì, nó kơ loại gì. Ñu ngă kơ drei dŭm jih, drei. Aê Diê srăng rŭ nua. Aê Diê srăng bi rai phung bi rai. Ƀu djŏ čar ñu, čar drei. Čar drei. Anăn kâo ăt ƀai bi mni lač jăk Aê Diê, dôk pŭ ti jang phung tăp dê, phung dê, yang dê dê, kâo mjih tăp anăn.